ሰላመትና ትከበቶ፣ ረይም ወቅሩብ እንዴ ገአኩም በርናምጅና ታብዖ ለህሌኩም ሓይሳም መተቅብለት ቴሌቪዝዮን ኤርትርያ፣ እንዴ ትሌኮ አኽባር ቀድም እግልኩም። እት ሰልፍ ህዬ ለዐባይ ርእሱም። እት ሙዴርየት ዐተክሌዛን ለትሸቀ ዐመሲ ለጸንሕ እቱ መርከዝ ዶር ወዴ። ዲብ ሙዴርየት ናቅፋ ለአንበተ ሕክምና አንያብ ለልትሐመድ ከደማት ለህይብ። እት ሙዴርየት ፎሮ ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ልትሰርገል። እትፋቅየት ትጃረት ብሪጣንያ ወእትሓድ ኤውሮጳ እምበል ፍረ ትፈግር። ርኢስ ጅምሁርየት ምግባይ አፍሪቃ ካልእ ዶል ክም ኢልትጃገር ልትአመር። ኢራን ጠወሮት ዩራንዩም ክምሰል ለአትሐሶሴ ቱ መነዘመት ምጅልስ ቅራን አትአመረት። ርእስ ለአኽባር ታብዖ ጸናሕኩም፣ አዜ ዲብ ተፋሲሉ። እት ሙዴርየት ዐተክሌዛን እብ ሰበብ ሪም ምድር ለሳድፍ መሓግዝ እግል ልርሄ እብ መዓያ ለትሸቀ ዐመሲ ለጸንሕ እቱ መራክዝ፣ እማት ምን ቅሩብ ዓፍየተን ዲብ ታብዐ እብ ሰዳይት ሰብ ምህነት ዓፍየት እግል ልትፈረጃ ተረት ወዴ ክምሰል ሀላ ተአመረ። እለ ለከስስ ተቅሪር ብነ ምን ሓምድ አቡበከር። እት ሙዲርየት ዐተከሌዛን እብ ሰበብ ሪም አካን ለሳድፍ መሕገዝ እግል ልርሄ እብ መዕያ ለሸቄት ዐመሲ ለጸንሐ እተ አካን፣ እማት ምን ቅሩብ ዓፍየተን እት ታበዐ እብ ሰደይ ሰብ ምህነት ዓፍየት እግል ልትፈረጀ ተረት ለአገደ ህለ። መስኡል ዕያደት ዐተከሌዛን ነርስ ሳሙኤል አስመላሽ እግል ኤሪና እት ሀበየ ሐብሬ፣ እት ምፍጋር ወምውዳቅ ጸሓይ ናይለ ሙዲርየት ለልትረከበ ዐዶታት እት ከደማት መታበዐት ቀደም ወሐቆ ውላደት ልጀረሰ ክም ዐለየ ሸርሐ። እበ ገአ ተውዕያት ወጅህድ ላኪን ዐመሲ ለጸንሐ እተ አካን ክምሰል ሸቄት ሸርሐ። ምስል ናይ ደዓም እት ልትርኤ ዮም ዓመት መታበዐት ቀደም ወሊድ ለወደየ ዐመሲ 11 ምን ምእት፣ ዕያደት ዐተከሌዛን ናይ ለትፈረጀየ እማት ህዬ ሐምስ ምን ምእት ዐቦት ክምሰል ሰጀለ ለሸርሐ ነርስ ሳሙኤል፣ እለ ፍገሪት ህዬ ፈድል ናይለ ዐመሲ ለጸንሐ እተ አካን ሰበት ሸቄት ክምቱ ሐበረ። ዮም ዓመት ከደማት ሕክምና አንያብ ምን ከሰተ፣ ሱካን አስክ ከረን ወአስመረ እት ገይሶ ረኩቡ ለዐለው ከደማት ምኑ ክም አባረው እት ሸርሕ ህዬ፣ ከደማት ሕክምና ዕንታት እግል ለአንብት በርናምጅ ክምሰል ሀለ ወደሐ። ነርስ ሳሙኤል እት ደንጎባ፣ ሱካን ናይለ ዐዶታት ምን ሙአሰሳት ዓፍየት ረዪም ለልትረከብ ደገጊት፣ መዐልዲ ወበገሰ፣ ሐከይም አጋር እንደ ትየመመ፣ እለን አወላይ ራዲት ከደማት ረክበ ምንመ ህለየ፣ ምን ቅሩብ ለትወጀደ ከደማት ለረክበ እቡ ተየልል እግል ልትባሰር አትፋቀደ። እት ሙዲርየት ናቅፋ ለአንበተ ሕክምና አንያብ እግል ስካን ናይለ እድርየት ወምን ብዕዳት ሙዲርየት እግል ለመጽኦ አንፋር ለልትሐመድ ክዳማት ለህይብ ክምሰል ሀለ ትሸርሐ። እት ሐልፈ ሰኖታት ክዳማት ሕክምና አንያብ እግል ልርከቦ አስክ ከረን እግል ሊጊሶ ልትጀበሮ ክም ዐለው ለሸርሐው ሃይበት ረአይ፣ እትሊ ወክድ እሊ ላኪን እት መዲነቶም ምነ ለቦም ምን ብዙሕ ተካሊፍ እንደ ነጀው፣ ምን ቅሩብ ክዳማት ረክቦ ክምሰል ህለው ሐበረው። እት እስብዳልየት ናቅፋ ሐኪም አንያብ ኮኮብ አሊ ኤሌ እብ ተረቱ፣ እንቡት ለሀለ ክዳማት ሕክምና አንያብ፣ ፍገሪት ናይለ ክዳማት ዓፍየት እግል ወሰዖት ወጠወሮት፣ እት መቅደረት በሸር ወመሻቀዪ ገብእ ለሀለ ፊራሮ ክምሰልቱ እንደ ሸርሐ፣ እሊ ህተ ድዋራት መርሀዩ ካልእ ክምሰል ሀለ አከደ። እት ሙዲርየት ጾሮና መክተብ ውዛረት ዐመል ወመንገፎ እጅትማዕየት እግል 21 ዓኢለት ግዱዓት እብ ንዋይ ሳርሐ። እግለ ዓኢላት እግል ክል ምነን ክምሰል ለእግለ ሐረየ እብ ዐውል 10,000 ናቅፋ አጣል ወአባግዕ አውሓ እቡ ክምሰል ሳርሐያ ወኪል ኤሪና አትአመረ። መስኡል መክተብ ዐመል ወመንገፎ እጅትማዕየት እታ ሙዲርየት አሰይድ ምስግና ፍስሐ እግል ኤሪና እት ሀበየ ሐብሬ፣ ለበርናምጅ ስርሐ 10 ምስኩናም ወሬፍዐት ምስኩናም፣ ሰማን ግዱዓም ሬፍዐት የታይም አዋልድ አንሳት፣ ሰለስ ህዬ ሬፍዐት ለአለቦም ደገልል ክምሰል ሸምል ሸርሐ። እብ ጀህት ብዕደት እብ ነሲጅ ወሪክያሞ ተእሂል ለነስአየ 44 ሻባት ተሐረየ። ለእግሉ ረክበየ በክት ተእሂል ለሐመደየ ሻባት እበ እግሉ ረክበየ ደርስ ክም መበገስ እንደ ትነፈዐየ እቡ መናብረተን እግል ለአስንየ ክምሰል ከድመ አከደየ። እት ሐልፈ ሐምስ ሰነት ዲብ ጾሮና ሕድ ለሸብህ ተእሂል ክምሰል ተህየበ ለረከብናሀ ሐብሬ እብ ተውሳክ ተአፍህም። እት ሙዲርየት ፎሮ ስካን እዳራት ደዋይሕ ኩምሁሌ ወገዳም ለሐዜን እት ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ክምሰልሁመ ነዳፈት ድዋር ለረከዘ ወራታት ልሰርገል ሀላ። መስኡሊን እዳራት ደዋይሕ እግል ኤሪና እት ሀበወ ሐብሬ፣ እግል ሰማን ወርሕ ለአተላለ ካድም ምን ከበሳ ለልትከሬ ወሓይዝ ደገጊት ወመአሰሳት ክዳማት እጅትማዕየት እንደ አተ ኸራብ እግል ኢልሰብብ፣ እት ክል አካን ምን ወሓይዝ ሕገ ክምሰል ሸቀው፣ እት ኸጥ ፎሮ ባጽዕ ህዬ እብ ወሓይዝ ለከርባ ድዋራት እግሉ ክምሰል አስነው አፍሀመው። ደማን ለቡ ነዳፈት ድዋር ክፋል ናይላ ፊራሮ ክምሰልቱ ለሸርሐው ለእዳርይን፣ መጋድዐት መአሰሳት ተዕሊም ወዓፍየት እግል ልርሄ ወዐመሲ ለጸንሕ እቱ መርከዝ እግል ልትሸቄ ሸዐብ መሰባል ክምሰል ሻረካ ሸርሐው። መስኡል ውሕደት ዐማር እቅትሳድ እት ሙዲርየት ፎሮ አሰይድ ሳልሕ እብራሂም እብ ተረቱ፣ እግል ዶር ስካን ክልኢተን ለእዳረት ደዋይሕ እታ ወራት ለልትሐመድ ክምሰልቱ እንደ ሸርሐ፣ ለርክብት ህሌት ፍገሪት በርናምጅ መትከምካም ደገጊት ለለአትሻፍግ ክምሰልቱ ሐበረ። እዳረት ደዋይሕ ኩምሁሌ ወገዳም ለሐዜን ሙዲርየት ፎሮ፣ ምናት ከምከመ 15 እዳረት ደዋይሕ እት ገብአ፣ እብ ርዕዮ ወሐርስ ለነብረ 12,000 ዓኢለት ነብረ እተን። ሓይሳም መተቅብለትና ሐቆ እላ መተዓደይት ህዬ አኽባር ካርጅ። ብሪጣንያ ወእትሓድ ኤውሮጳ እትፋቅየት ተጃረት እግል ልፍረማ ዲብ መዲነት ለንደን ወድያሁ ለአስመነያ ህድግ እምበል ፍረ ክምሰል ተመ ትሸርሐ። ክልኢቶም ለጀህት ክላፎም እግል ለአጭብቦ ምን ኢቀድረው፣ ለእግል ትትፈረም ለዐለት ለእትፋቅየት ክምሰል ኢትሰርገለትማ ተአመረ። ለተሌ ህድግ ናይ ክልኢቶም ለጀህት እብ ተለፉን እግል ልግበእ እት መፋሀመት ክምሰል ትበጸሐትማ ተአመረ። ብሪጣንያ ወእትሓድ ኤውሮጳ ተናዙላት ምን ኢወደያ እትፋቅየት ተጃረት እግል ልፈርሞ እተ ለተአቀድር መፋሀመት እግል ልብጸሓ ለህሌት መቅደረት ጨባብ ክምሰልተ ሜምረት ለሐብሮ። ምን ሐረስ እሊሀ ፈጊር ብሪጣንያ ምነ እትሓድ እምበል እትፋቅ ተጃረት እግል ኢልትመም ብዝሓም ጀሃት ፈርሀቶም ሸርሖ ዐለው። ብሪጣንያ ምነ እትሓድ እግል ትፍገር ለትህየቤቱ መትዓደይ ወቅት እት 31 ዲሴምበር እግል ለአክትም ቱ። ርኢስ ጅምሁርየት ምግባይ አፍሪቃ ለዐለ ፍራንስዋ ቦዚዜ፣ እት ዮም 27 ዲሰምበር ለገብእ ሕርያን ረአሰት ክምሰል ሙረሸሕ መትጃግራይ እግል ልሻርክ ለቀደመዩ ሰኣል፣ መሕከመት ለዓሊት ናይለ ዐድ ነክረቱ። ለመሕከመት እተ ሐለፈቱ ቀራር ወድ 74 ሰነት ቦዚዜ ምን ጀሪመት ላጽሕ ሰበት ኢኮን፣ እብ ደስቱር ናይለ ዐድ እግል ልሻርክ ክምሰል ኢልትሰመሕ እሉ ትሸርሕ ህሌት። ሰነት 2003 እብ እንቅላብ ሕኩመት ሰልጠት ለጸብጠ ፍራንስዋ ቦዚዜ፣ እት ሰነት 2013 ሴሌካ እንደ ትበህለ ለልትሰመ ሐሽም ምን ሰልጠቱ እንደ ትከረ፣ አስክ ዐለዮ ክም ጌሰ ልትአመር። ሐቆለ እንቅላብ፣ መዋጥኒን ናይለ ዐድ እት ሓለት ኢመስኩበት እብ መሻክል እቅትሳድ ወእጅትማዕየት ልትጀረሶ ክምሰል ሀለው ቱ ለልትሐበር። ደዓም ፍንጌ ሕኩመት ጅምሁርየት ምግባይ አፍሪቃ ወዝያድ 14 ቅዋት መዓረደት እትፋቅ ምንማ ትፈረመ፣ አስክ እላ ብዝሓም ምነ ሐሽምት አስልሐቶም ሰበት ኢከረው ለእትፋቅ ሐል ዳይም እግል ለአክድ ክምሰል ኢትቀድር ልትሐበር። እሊ እግል ልግበእ ሰቱት ለሀለ ሕርያን ረአሰት፣ እግለ ዐድ እብ ተውሳክ እት ነዓር እግል ልሽመማ ክም ቀድር መሐሊሊን ስያሰት ሸቀላቶም ሸርሖ። ኢራን እት ሰነት 2015 ሐቆ ለትፈረመት እትፋቅየት ነወውየት እት ክሩም ለዐለ ወራታት ጠወሮት ዩራኒዩም እብ ድግማን ክምሰል አትሐሶሴት ቱ፣ ሙራቅብ ጣቀት ነወውየት መነዘመት ምጅልስ ቅራን አትአመረ። ለዐድ መራክዝ ሐዳይስ ጠወሮት ዩራኒዩም በኔ ክምሰል ህሌት፣ ለእድንይት መአሰሰት እተ አፍገረቱ ሸርሕ ርስሚ ሐበረት። ኢራን እለ ሸርሕ ሐዲስ እበ ከስስ አስክ እላ በሊስ ምንማ ኢሀበት እቱ፣ ለቀደም ሐምስ ሰነት ለትበጸሐት እትፋቅየት ደማን ሰበት ኢትረከበ ምነ፣ በርናምጅ ነወዊሀ እግል ተአፍይሑ ክምሰልተ ዲብ ተሐዝር ጻንሐት ተ። አምሪካ ምነ እትፋቅ እት ክፍለት ሰነት 2018 ሐቆ ለፈግረት፣ እት ረአስ ኢራን እብ ትሉሉይ መኔዕ ክምሰል ቀረረት ልትፈቀድ። ፍንጌ ኢራን ወድወል ድቁባት ዐለም ለትበጸሐት እትፋቅየት፣ ኢራን በርናምጅ ነወዊሀ እግል ተአንቅስ፣ እት መቃብሉ ህዬ እት ረአሰ ቅሩር ለዐለ መኔዕ እግል ልትረፈዕ ለልብል ቱ ለዐለ። እተ እትፋቅ ለፈርመየ ድወል እግል አድመኖቱ ከድማ ክም ይሀለያ ቱ ህዬ፣ ኢራን እብ ትሉሉይ ለትሸኬ። ሓይሳም መተቅብለትና አኽባር ዲብ እላ ታምም ሀላ፣ ምስል ለታርፍ ለሀላ በራምጅና ህዬ ነሀድገኩም።